Totes, per trabalhar coma cal. Ò, me diguèt, jo me fau pas aquò d'aquí, perque ai l'enfant qu'es plaçat al Crédit Agricole, enfin, fa que tornarà pas aquel mestièr, fa que vau èsser coma aquò d'aquí, un partissi. E ai partissi, vau m'installar per mon compte. E aquò's aquel moment que partièri chas el, e m'installèri a la barraca. E puèi après, bon, partièri coma aquò d'aquí, e aquò reüssièt. E jo, l'enfant, puèi après, quand arribèt a 16 ans, e me diguèt, vòli pas pus anar a l'escòla, passèt son brevet, e puèi diguèri, bon, perqué vòs pas anar a l'escòla? Va venir trabalhar amb jo. E voilà. Fa que après a la cinc. Quand ara aquò, l'enfant qu'es installat a la barraca. E vos, de vòstra epòca, lo mai que se fasiá èra los ostals, talhar la pèira? De qué se fasiá? Al debut, al debut, talhàvem la pèira, trabalhàvem la pèira blanca, la pèira blanca de crè, que veniá de las Charandas. E perque i aviá doas raças de pèira blanca. I aviá la blanca de Charandas e puèi la pèira blanca de Nimes, de Nimes. Mès la pèira de Nimes chala. E la Charanta chala pas. E fa que trabalhàvem la Charanta. E es de calcari? Aquò èra en calcari, aquò èra de calcari, aquò. E los serrassava coma, amb un passapartout coma de boès. E puèi après, quand, après la guèrra, arribèt los italians dins aquel mestièr. E los italians fasián lo granitò. Ai entendut parlar de granitò. Aquò èra mesclat, èra brisura de marbre, puèi lo polician, amb de mòtles, e avián lèu fach, eles, per far monument. E ara nautres, del temps que fasián un monument, en pèira, eles ne fasián 20 autrament. E s'èran forçats a faire coma eles, per concurrença. E voilà. E après, la talha de pèira, puèi l'arrestèrem. Mès enfin, jo aviá aprés la talha de pèira. Talament que, puèi après, pendent l'ivèrn, quand fasiá tròp freg, anavi trabalhar per Beaux-Arts, a Rodés. Amb un nomat Tolet. E trabalhàvem a la catedrala, en veritat, a Sent Amand. Sent Amand tornàrem far lo formatisme. Puèi après al Sacré-Cœur, a Rodés, en bas, tornàrem far los escalièrs, far, en veritat, tot, quoi. E fasián, quand aviá temps perdut, fasián de chiminièiras. De chiminièiras, amb de grès, de grès de Marsilhac. Lo grès gris, roge. E que fasián de chiminièiras, puèi las anavan plaçar a lo client. Ah, qu'avètz trabalhat un pauc totas las pèiras. E ouais. De grès, de calcari. Ah ouais, ouais, mès trabalhavan tota la pèira. Mas lo causse tanben trabalhavan. Per explicar aquò d'aquí, caliá veire lo trabalh, cossí qu'ai fach. E ouais, a la catedrala tanben, caliá... A la catedrala, coma quand tornèrem far los formatismes a Sent Amand, aquí trabalhèrem presque tot un ivèrn. Ara tornèrem tustar la, cossí s'apelava l'autre, la Tor dels Angleses. Darrèr la catedrala, i aviá la farmacia Cailloux davant. Tornèrem tustar, tapar tota la pèira de fòra, e la pèira de talha, tot, tornèrem tustar tot. Perque se sapiá pas, i aviá una tripariá imondèra aquí. Mès tornèrem metre tot en nòu de fòra, tornèrem talhar tota la pèira. E quora èra aquò? Ò, quora èra, ò, paura femna, ieu partièri de la Primauba en 69. Aquò se pòt èsser las annadas 60, per aquí. Clar, ara, quand tornatz veire aquò, aquò vos fa plaser, non? Ah ben, e voldrà dire, aquel trabalh es acabat, quasi pas pus. Bon, mès se demandavan a quauqu'un de far aquel trabalh, lo fariá pas. Avètz trabalhat per l'istòria. E oui, mès enfin, aquò èra penible. Mès enfin, aquò se fasiá. Clapar la pèira tota la jornada, al cisèl, al martèl, o caliá far. Aviam pas de machinas, perque quand trabalhàvem per Beaux-Arts, qu'èra interdit d'aturar una machina sul chantièr. E una disquusa, mas tot aquò d'aquí, caliá far tot a la man. E aviam de contròles, perque i aviá d'engenhurs que passavan de temps en temps. Ara caliá se mesfisar, perque, E n'i aviá ja de machinas? E de machina existava, ça. Mès nos caliá trabalhar a la man. Nos fasiam pas que lo monument funerari. Aquò, cementèri, la stèla, quoi, tot aquò, aquò. En entoratge, la stèla. E ara, aquò es passat sus cabòts, fa barrament de cabòts. Autrament, a l'epòca, aquò existava pas, talament. Quauqu'un, mès pas gaires. E quora aquò cambièt, aquò? Quora? Aquò cambièt, lo cambiament sièt après la guèrra. Après la guèrra, puèi après, i agèt un cambiament terrible, perque, bon, i agèt una evolucion dins lo trabalh. De trabalh, n'i aviá, n'i aviá, n'i aviá, degun se podiá pas arribar a far lo trabalh qu'i aviá. E aquò se passèt coma aquò. E puèi après, aquò s'es modernizat, e au lieu de faire lo ronde, venguèron plan pus riches per faire, per faire de cabòts, e voilà, trabalhavan aquí. E trabalhèri estat artisan. Èri 22 ans de salariat e lo restant en artisan. E a l'escòla, avètz ausit dire cossí qu'aquò se passava? E ben, a l'escòla, aquò se passava, a l'epòca, aquò se passava pas talament bien. Per una causa, per çò que lo mèstre d'escòla èra a la guèrra, o prisonièr. E coma mèstre d'escòla, aviam pas que los garrèls o los boçuts. E mème certans mèstres d'escòla qu'èran pas mai mèstres d'escòla que ieu. Comprenes çò que vòle dire? Alara, bon, l'instruccion qu'atrapèrem pendent aquelas annadas, aquò s'èra mirat, mirat foles. Alara, s'avèm aprés quicòm dins la vida, l'a pres coma an volgut. Ieu, a la Primauba, bon, aviá lo cosin que aviá estudiat, aquel òme, aquel fòrt, aviá 10 ans de mai que ieu. E me fèt l'escòla, puèi après. E gràcia a el. Per çò qu'après, quand demorèri a la barraca, pendent tot lo temps que soi estat a l'artisan, ai fach sans comptable. Ai agut un contròle fiscal, soi anat passar dos jorns a Rodés, al Hôtel des Impôts. Encara pòt pas arribar a me contrar, mès ai trabalhat. E lo mieu père a fach tota la guèrra de 14. E se'n tirèt. Oui. Quand declarèt la guèrra, aviá 28 ans. Èra nascut en 1885. Es aquí, çò que la fòto aquí. E vos racontava un pauc? Vos racontava un pauc la guèrra de 14? Ah, la guèrra de 14, bon, aquò se passèt bravament en tranchada. Alara, bon, n'i a que sièron mai chançuts que nautres. Del costat del Peiron, aquí, èran tres que partièron lo mème jorn, mobilizats, partièron lo lendeman. En Reinal e puèi en François. S'apelava François, coma ieu m'apèri Rei, e lo mieu pèra. Totes tres son tornats. De vòstre quartièr, aquí? Oui. I a estat un de blessat, aquí tot, e puèi totes tres se tornèron. E vos aviatz un secador? Los parents avián un bra de bòria, mès pas bèl. E puèi mon pèra anava a la jornada. Trabalhèt un brave briu amb lo cadastre. Perque après la guèrra fèron tot lo cadastre, mès a la cadena. Mesurèron totes los camps, tot, tot, tot. Trabalhèron pendent sai pas quant de temps. I aviá l'emploiat del cadastre, lo patron, s'apelava Ros. E qu'a tornat aquí sul terren, amb la, e caliá quauqu'un per ajudar per tirar la cadena. E mesurèron totes los camps, totes los camps èran mesurats. E lo Segalàs trabalhava coma pertot. Trabalhava mai que lo Segalàs. E aicí, dins lo vilatge de Camboràs, i aviá totes los còrs de mestièrs. I aviá doas espiçariás, i aviá dos fabres, i aviá un charron, i aviá una modista, i aviá un menusièr e un ebenista. E i aviá de còrs de mestièr aicí dins lo vilatge. De cafè? A l'ostal qu'abiti, abitàvem pas aquí. Abitàvem aicí, abitàvem aquí darrèr la glèisa, enfin, darrèr la glèisa. Avèm un ostal darrèr la glèisa. Perque mon grand-paire, mon grand-pèra, fasiá esclopièr. Fasiá d'esclòps, de garròtas, e mon paire tanben. Aquò, puèi après, aquò s'acabèt de faire aquò après la guèrra, aquò, quand las bòtas sortièron, los solièrs, tot aquò d'aquí, puèi aquò, bon, aquò morièt. Mès a l'epòca de boès, d'esclòps, alimentavan, aicí, l'esclopièr de los rèires, que alimentava lo magasin de Rodés, magasin de Rodés, s'apelava, me rapèli pas com s'apelava. Aquel magasin de Rodés, avián un merchand de calçura, veniá se ravitalhar aicí. Me rapèli pas. Me rapèli pas. A Rodés vendián d'esclòps? E vendián d'esclòps, de garròtas. E l'avètz vist far aquò? Ah ben, mon pèra ne tornèt far quauqu'uns, pendent la guèrra. Pendent la guèrra, perque manquiá pas de calçuras, e tornèt far quauques esclòps. Mès puèi après, i aviá pas de vida, i aviá pas de matin per poder viure d'aquò d'aquí, perque, bon, tanben, aviá de vièlhas monturas de solièrs, fasián de semèlas en boès, e aquò fasián coma aquò per las calçuras. E los utisses, los avètz gardats? Oh, los utisses, es partit aquò, i a pas pus d'utisses, aquò es finit. Vos sovenètz d'aquel utís que... Oh, oui. Lo cotèl parador o paraire, sai pas cossí disián. Oui, aviá de motiu per lo curar, eh. E lo boès, de qué èra coma boès? De fau. De fau o de noièr. Mès lo noièr, lo caliá trobar. Mon grand-pèra aviá crompat un bòsc, pas que per aquò, pas que per far d'esclòps. De fau. De fau. Tombavan de fausses, e arrossavan, e fasián los esclòps. E fasián d'esclòps amb una lampa. I aviá pas d'electricitat. Mès ieu me rapèli que pendent la guèrra i aviá pas d'electricitat. E èra dins lo vilatge aicí. Ieu pensi qu'aicí, lo curat l'aviá, e las escòlas, mès puèi après, dins la campanha, l'avián pas, eh. Caliá far tot amb la lampa. Sètz anat a l'escòla amb el? Non, non, non. Non? Non, perque el se n'anava a l'escòla a Noiés. A Noiés i aviá l'escòla a l'epòca. Bon, l'escòla es mòrta perque i aviá pas pro d'enfants per poder demorar, bon. Autrament, aquò èra una autra escòla, una a Noiés. I aviá l'escòla a Noiés. Perque l'escòla, aicí, l'escòla, i aviá quatre, cinc escòlas a Camboràs. A l'epòca de mon epòca. A l'escòla laïca d'enfants, i aviá doas escòlas, l'escòla pichona e l'escòla bèla. Èran a peu près una vintena a cada escòla. I aviá lo covent, las surs, perque mesclavan pas las filhas amb los enfants a l'epòca. Las filhas aquò èra parelh, i aviá l'escòla pichona e l'escòla bèla. E ensuite i aviá l'escòla laïca de las filhas, qu'èra fach per las filhas qu'èran de l'assisténcia publica. Perque aicí, los ostals, a peu près pas tot lo monde, mès i aviá bravament que n'avián, perque èran poats. E las filhas de l'escòla publica anavan pas a las surs, anavan a l'escòla laïca. Mème amb las autres, i a de monde que las amoiavan tanben a l'escòla laïca. Mès enfin, i aviá una escòla laïca per las filhas. E de vòstre temps, los enfants trabalhavan? N'i a que se loavan? Ah ben oui. Mèmes pendent las vacanças. Las vacanças, pendent l'estiu, que i a dos meses de vacanças, n'i aviá bravament que los plaçavan, s'èran a proprietat, perque i aviá pas tot aquelas fermeturas electricas per las vacas, coma pastron, los anavan far gardar las vacas. Èran pichons? Ah oui, de gòsses de 12 o 13 ans. Quand, de, oui, 13 ans, 12 ans. E las filhas, tanben? Ah, las filhas, tanben. Las filhas, se tròba una plaça de quauqu'un, e oui. De quasi tapar, de los aimavan puslèu anar s'amusar. E ben, aquò dependiá, perque los ostals, abitualament, aicí, i aviá un escalièr. I aviá una cava e tot. I aviá la cava, soit per metre los patanons, soit per metre pas mal de causas, quoi. Per metre, ben, tot çò que i aviá a metre de còps. Duèi lor cal lo caufatge, lor cal talament de causas al monde. Bon, l'evolucion a volgut aquò. Mès ieu me rapèli qu'a l'epòca, aviam pas que la pòrta de defòra, i aviá la catonièira, la mitat del temps èra dubèrta. A la fin de la cosina i aviá l'aièira, i aviá lo trauc de l'aièira coma aquò, i aviá la chiminièira qu'èra dubèrta de fons en cima, i siá passat, mès, un parelh de vacas, i soi montat. E pendent l'ivèrn, e lo fiòc. E quand lo vent bufava, facilament aviá tuat la candela sus la taula. E ben, escotatz, ai pas jamai ausit dire que quauqu'un se siá mòrt de fred. E la cambra? Ende èra la cambra? Es que lo lièch èra dins la pèça aquí? Ah ben oui, aquò dependiá, i aviá un lièch. Abitualament dins totes los ostals, i aviá l'escalièr que montava al granièr, e i aviá un lièch en alcòva sus l'escalièr. Aquò èra la mòda dins totes los ostals, aquò. E puèi i aviá la cambra quand même, i aviá de cambras separadas coma duèi. Mès enfin, aquò èra pas tot a fait coma duèi non plus. Alara, lo Segalar, per vos, de qu'es aquò, lo Segalar? E ben, lo Segalar, qu'un còp èra cultivava solament de segòl. Oui, aquò d'aquí que es lo nom del Segalar, Segalar, segòl, Segalar. Nautres aviam de castanhals qu'arribavan presque jusca al vilatge, pas al vilatge, mès tira se manca, que duèi i a pas que de camps. Arrabat, tot arrabat. E quora? E aquò èra prunièr, fasiá per far de camps. Mès quora aquò se passèt, aquò? E aquò se passèt, aquò se passèt après la guèrra. Après la guèrra comencèron a arrabar los bartasses, tot aquò d'aquí, e de terrens se vendèron, metèron los camps ensemble, e los bòsces, e ainsi de suite. Es pas que demorat aquí los travèrses. Anam parlar de la lenga occitana un pauc. Oui. E l'avètz totjorn ausida? Ah ben, ieu, la primièra paraula que fèri quand nasquèri. Ieu dins l'ostal parlavan patoès. Tot lo temps, tot lo temps, ieu, mon pèra, ma mèra parlavan patoès. A taula parlavan patoès, a tot temps parlavan patoès. Quand nos rencontràvem sus la rota, al matin o aquí, tot lo monde parlava patoès. Me rapèli que lo dimenge i aviá, ben, 40 o 50 òmes sus la plaça, aquí, qu'esperavan que la messa sonèsse, ben, tot lo monde parlava patoès. Ai pas jamai ausit parlar francés en aquela epòca. Mès pòdi dire qu'èra davant 40, davant, pendent la guèrra, qu'èra. E a nivèl de la lenga occitana a l'escòla, cossí aquò se passava, aqueles mèstres? Oh, a l'escòla, bon, a la recreacion, generalament se que parlàvem patoès. Generalament se que parlàvem patoès. Mème puèi après, quand èrem defòra, parlàvem patoès. Mès a l'epòca, mème lo curat fasiá de sermons en patoès. Cossí s'apelava aquel curat? Oh, des que comença s'apelava Palhassa. En 37 partièt. E puèi venguèt un nomat Cònse, que tornèt demorar 10 ans, tornèt partir en 47. E Cònse fasiá atanben lo sermon en patoès? Ah non, pas Cònse, mès lo Palhassa, de còps, quand l'atapava, parlava patoès. E la guèrra, vos sovenètz de quicòm, de la guèrra? De la guèrra de 14? Ah ben, la guèrra, oui. La guèrra, los Alemands m'an tirat dessús. Cossí? Ah oui. Se soi ieu aquí que remè que lo 6 d'agost en 44, èri a Bona Comba. Quand los maquisses ataquèron Bona Comba. Nos èrem un copin de tuat, Rainal, Fernand Rainal. E nautres nos sauvèrem. N'atapèron, de nòstres copins, n'atapèron quatre o cinc o sièis, que los prenguèron a Rodés. E Sant Raimond, avèm entendut parlar, belèu, d'Arnal de Barracon. E Sant Lafèna, Raimonda, e ben, passava a Senta Radegonda lo 17. Lo fusilhèron lo 17. Lo 17 d'agost. E me rapèli. E lo 6 d'agost en 44, aquò èra un dimenge. Anàvem a la fèsta a Pont de Grandfuèlh, la fèsta. Mès enfin, aquò èra la fèsta. E èretz dins un maquís, vos? Non, non, pas de tot. Passava, èrem en bicicleta, anàvem a la fèsta. Mès demandava pas aquò. Lo maquís ataquèron a Bonacomba, aval. Bon, i agèt quauque mòrt, quauque tuat, certament. E ne prenguèron tres o quatre, los metèron dins un pichon camin e prap! Terminé. E vos èretz a davalar a Pont de Grandfuèlh? E nautres nos sauvèrem. En bicicleta? En bicicleta, oui. E los alemands vos tirèron dessús? E oui. Ah oui. Perque per la primava, bon, comprenez, nos sauvèrem. Passèrem a travèrs camps, e quand siam aquí a travèrs camps, nos fotèron una rafala de mitralhusa. E ieu me trobèri amb un copin aquí, ara es mòrt. E nos trobèrem darrèr un bartàs, darrèr un grífol aquí. E a cada rafala de mitralhusa, i aviá la fuèlha de grífol que davalava. Ah, disi pas de blagas, eh. E i a ajut de balas que me son passadas, però a mens de 50 centimètres de ieu, eh. Enfin, aquò èra aital. E ouais, fa partida de l'istòria de França. Ouais. E 14 e mièg, 15 ans aviam, aquò, tot çò qu'aviam, 14 ans e mièg. E los alemands venguèron aicí, a Cambolàs? Cambolàs, aicí? Oh, oui. Ouais, passèron. Venguèron aicí. I aviá los maquís amb los alemands. Mès es a dire qu'aicí, dins aquel ostal aicí, aquò èra la caminada. I aviá los alemands que èran a la cosina aquí, amb lo curat, e los maquís èran a la cava. Los an pas trobats? Se rencontrèron pas, qu'aviá demorat. Ouais. Devián susar. Ah ouais. E oui. E la declaracion de guèrra, vos sovenètz? Èretz pichon? Ah, me rapèli coma s'aquò èra, e me rapèli quand èri, allez, quand sonèron las campanas, encara me sembla entendre. E lo mieu père a fait tota la guèrra de 14. I a tot, dins lo maquís, i a de mòrts, i a tot, per aquí, per ací, per là, i a tot un quauque monument, sus la rota, un truc coma aquò, ah oui. I a al Banhac de Sauvatèrra, aval, fotèron fiac a pas mal d'ostals, mas los alemands dison, perque i aviá un maquís aval, un maquís pro important. I ai trabalhat al Banhac de Sauvatèrra, aval, e trabalhèri per un òme que se noma Cabrit. Sus la rota en dessús del cemetèri. E el èra convocat pendent la nuèch, amb los buòus e una carreta, anava ramassar los parachutatges, que los avián arribat per parachutar las armas, anava cercar tot aquò d'aquí pendent la nuèch. E es que pensatz a quicòm qu'auriam pas dich, qu'avètz enveja de dire? Benlèu sus la guèrra, quicòm que se passèt qu'avèm pas contat. Ah ben non, aicí, e puèi après, bon, aquò èra tranquille quand même, perque, bon, quand èrem mirats, se aquò èra en vila, aquò èra pas parelh, mès enfin, aicí, aquò èra mirat, a part dins las campanhas, aquò èra pas parelh. Manjavan? Oui. Ah oui. Manjàvem, mès enfin, encara aviam la carta. E quand anàvem a l'espiçariá aquí, qu'èra sortit la carta, e los espicièrs començavan a copar en tròç. E tot, aquò èra aquò. Bon, pel pan, cadun cosiá son pan. Tot lo monde cosiá son pan, i aviá pas de bolangièrs, non se'n passava pas. Los bolangièrs passèron après la guèrra, mès cadun fasiá son pan. E fasián lo blat, atanben? Fasián lo blat, e lo fasián mòrre, e après fasián la farina, eh. E al molin, i aviá pas de restriccions? E ben, cossí dire, aquò? De restriccions al moment de la guèrra, al nivèl del molin? Pel molin, aquò èra dròlle, aquò. Aquí i aviá le molin, entremièg Cambolàs e Saron. Dins lo bas-fons, aval, i a un molin. S'apelava Casòtas. E mon père partissiá lo ser après sopar, amb un sac de blat sus l'esquina, e anava far mòrre aquò de Casòtas. Pendent la nuèch. E puèi après, perque i aviá tot èra ensemble. I aviá la farina, i aviá lo bren, tot èra ensemble. E puèi après, amb un tamís, lo caliá passar per far lo blat, per far lo pan. Ieu l'ai passat, aquò èra un trabalh. Un curbèl. E oui, un curbèl, voilà, un curbèl aquí, e tamisavan aquò. E puèi fasián lo pan. E tot lo monde aquò èra parelh, tot lo monde fasiá lo pan. Ieu cresi qu'a l'epòca i aviá un forn, mès aquò me rapèli pas très bien. Just de l'autre costat aquí. Dins lo talús, là, i aviá fach un forn, mès èra comunal. Èra tot lo vilatge i participava aquí. Tandis que nautres, de l'autre costat, tot lo monde aviá son forn. E vos tanben? Nautres l'aviam pas, l'aviá fach lo vesin. Mès enfin, tot lo monde aviá son forn, tot lo monde aviá lo forn. E de qué disiá lo monde aquí dessús? Quand los Alemands partièron, partièron de la Rodés. Que disèron partir lo lendeman que fusilhèron a Santa Radegonda, lo 18 disèron partir de la Rodés. E passèron pas a Flavin, los Alemands, perque partièron sul Pont de Salars. Mès i aviá una colona. Los premièrs arribavan a la Primauba, qu'encara èran pas sortits de Rodés, eh. Perque la colona qu'èra montada al 6 d'agost, èra Rodés. Alara aquò partièt coma volián, n'i aviá que partissián a pè, maites a bicicleta, maites en voatura, maites a chaval. Dintravan dins la primièra bòria que trobavan, se trobavan un chaval o una èga coma aquò, te prenián, e anavan, e partissián coma aquò. Eh ben, oui. Mès primièrament aquò èran pas d'Alemands, aquò èra de Mongòls. E enrolats dins l'armada alemanda, enrolats dins l'armada alemanda de fòrça. Nautres a l'epòca aviam pas que 14 o 15 ans. Fèrem 30 prisonièrs. Al costat de Flavin, sus la rota de Flavin, s'èran metuts dins un mil, e quand nos vegèron, se rendèron, nos balhèron los fusilhs, e se rendèron coma aquò, n'avián un sadol. E cossí èretz aquí, vos? Mès nautres ajudàvem tot aquò d'aquí. Que, pòs pas comprene cossí aquò se passava a l'epòca. Eh non. Preniam de risques que, bon, on sap pas. E de qué n'avètz fach de prisonièrs? De prisonièrs, los menèrem a la Primauba, los metèrem dins una remesa aquí, la remesa de Betelha, los balhèron per viure e per manjar, e puèi après los prenguèron, los prenguèron. E es que n'avètz vist que trabalhavan dins las bòrias, de prisonièrs? Ah, de prisonièrs, oui. Aicí i aviá una equipa que èra al Poset aquí, n'i aviá. Sai qu'es una desena, sans doute, eh, 10 o 12, n'i aviá. E fèron un camin de Poset aquí per anar dins los bòsces aval, lo fèron far un camin. E quora son partits? E de qué an fach après la guèrra? E après la guèrra, tornèron a elses, en Alemanha. Quand la guèrra s'acabèt, quand tot èra, perque puèi après, l'istòria es, bon, que puèi après los Anglés e los Americans debarquèron, e, bon, la guèrra se ganhèt, mès aquò èra un pauc juste, perque debarquèron dins la fin de mai, per aquí, debarquèron, me rapèli pas bien la data. E encara aicí, partièron pas que de Rodés. Lo 17 d'agost. Puèi après, me'n tirèri amb un an e mièg d'Algeria. Lo papà, la guèrra de 14, la guèrra de 40 a 15 ans, e l'Algeria après? Oui. Un an e mièg. E de qué fasiatz aval? Ieu èri a Essença. Èri dins una region la pus polida de l'Algeria. Al costat de Sidi Bel Abbès, sus la linha d'Oujda, que partís del Maròc, aviá de planas, i aviá pas que de blat, de vinhas, d'orangièrs. E de felagàs n'i aviá pas gaires, perque lo felagàs èra dins las montanhas. Fa que soi estat tranquille, que çò d'aquò d'aquí, soi estat tranquille. Avèm pas agut de grands, un còp èrem acrochats, mès enfin, es pas grand causa. E quant de temps i sètz demorat? Un an e mièg. Au bout d'un an tornèrem. Mès 20 ans après, que tornar partir. E de Marselha? D'ont se partiá? E ben, ieu, quand partièri, primièr còp, partièri de Marselhas. E pièi partièri a Pòrt-Vendres. Pòdi pas dire que lo primièr còp anèrem a Alger. E lo segond còp anèrem a Oran. Pas de parelh. Eh oui, pas lo mème pòrt. Ah oui. Perque avèm ajuda una vida en brèu movementada. Avèm conegut la misèra, per al pièch, avèm passat una vida quand même, en trabalhant, ne sèm arribats, eh?